Asa kawan cocok? Asa ende cocok? Tidak. Ayo le mata mondok motor Honda e. Le, kocak. Tidak. Ayo le mata motor. Oi. Langgo. Donis. Donis. Jaga anak jambos. Manina. Olo ke, olo, maju, maju. Ai. Astaga, manina. Ala, maning maning. Nana saligai. Sekali ini kelihatannya ngabur. Itu yang pertama. Yang kedua, dari kami panitia juga harapannya itu pelaksanaan, ase kae tolong mesti dulu, nah, percayakan sepenuhnya kepada panitia. Tentu apa yang dilakukan oleh panitia itu semuanya tujuan yang sama. Terima kasih. Nah, betul. Nah. Donis. Donis. Rapi, rapi, rapi kita. Rapi, rapi. Kong gerbang itu leben, Kak. Ya. Oi. Asa kawan, cocok? Oi, oi, oi. Ya, Ron? Donis. Cara kamu? Donis. Cala mampu. Cala betul bela. Cala mampu. Cala Gus mampu. Ide. Ayo, le mata molas toko tela e. Le, Manggarai Raya kai. Ide. Ayo, le mata motor Yamaha anak Manggarai Raya e. Le, langgo langkas. Hei. Salah apa do, mama? Woi, woi. Tae salah ge, mama e. Tara mabale ni racaki. Kai. Asik, Mat. Woi. Dalam itu. Woi. Oh, gitu kan. Cek. Cek. Ya, mohon diperhatikan untuk ase kae dite one mai. Ayo, tengah, biar terpasang. Jadi, ya, kita pasang peta wilayah. Jadi, salang salam, yakni Gatong, Wakal, Pau, haeng Kali, Reta, Bere, Ukiwan. Itu salang eta salang. Sedangkan salang salam, kolega, Bela, Rembang, Longko, Kaca, Iba, Salim. Terima kasih. Cek, cek. Yuk. Cek. Cek. Cek, cek. Cek. Cek, cek. Mohon perhatian, eme lelo laku ce'e mai semakin maju. Kita juga selaku penonton, tolong rapi, rapi. Cek, cek. Niat nggo, tara nggo terus kate, eme lelo laku ce'e mai ho'o pe ngabur. Kadang jadi panitia tanggung keneho. Jadi harapan daku nggo. Percayakan ami ngasang anak kata tim de meu. Ya kami yang atur. Jadi ya selain panitia, neka ngo be one. Jadi ya tujuan yang sama taung itu. Terima kasih. Pakai. Asa kawan cocok? Asa ende cocok? Tidak. Ayo le mata mondok motor Honda e. Le, kocak. Tidak. Ayo le mata motor. Oi. Langgo. Donis. Donis. Jaga anak jambos. Manina. Olo ke, olo, maju, maju. Ai. Astaga, manina. Gae. Oh, na, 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 na. Yes, Papa. Cek. Ancur narasayang, eh. Oh, narasayang, oh, kali jabik nenteng. Ya, untuk ase kae so one mai, eme te hese ke, harus berbaris musi, harus pagar ke cekoen. Kudu rapi lelon. Eme te hese ke, musi pagar ke baris.